Hermana Flor, kamisak arunt'asiñan, buenas tardes, walik purt'antaxa. Muchísimas gracias. Jallalla, hermana. Arunt'ayama, jallalla. Un micrófono. Jutawayta Radio San Gabriel, jumanakar arunt'iri. Nayraqatar sarantapxam, aka radioxa taqi markan ist'ataw, ¿no? Entonces, gracias, hermana. Jach'añchayapxañäni ukhamar irptatakipan. Jallallt'ataptawa. Jumas ukhamarak jallallt'atatawa, hermana. Sí. Walik, hermana. Bueno, nayaxa municipio de, provincia Pacaje, municipio de Santiago de Callapa, uksat jutawayt, ¿no? Entonces, a ver, mä aruntawi, provincia Pacaje, nanakaxa 64 comunidades y 11 subcentrales, un ayllu Yariway, jupanakaxa taqi chuymampi jallallt'atapxiwa, autoridadanakasa nayraqataruki sarantayapan, irpxat'apan, aka maranaya tukt'aykaraki, ukat yaqhanakanas mantantapxarakchini, pero ukhumarusa nayraqatar sartatäpan sasa jupanakar arunt'ataw, wali jallallt'atapxarakiwa, ¿no? Provincia Pacaje. Bueno, ukhamäkipansti, hermana periodista, nayaxa mä comunicado comunict'awayarakirist khaysa provincia, perdón, comunidad Wajruma, mä feria de salud apasipxäna nayaxa aka 9 de octubre. Ya. Kuna qhatus uka Wajruma, uka jikxatasiwa municipio de Santiago de Callapa. Exacto. Ya, uka tuqin qullirinakat purt'awayapxani. Qullirinakaw uksar purt'awayapxani, mä feria apawayapxäxa, porque nanaka pertenece a Santiago de, Centro de Salud, municipio de Santiago de Callapa, jupanakawa uksaru purt'awayanipxani, nayarakiwa Colosa y de municipio de Santiago de Callapa y de mi comunidad también ALS, ¿no? Entonces, ukanakampi, autoridadanakampi ukaxa phuqt'asiwayani, y ukhamäkipansti invit'atarakiw taqpacha centro de salud, nanakaxa seis, suqta centroniptwa, ¿no? Entonces, ukanakaxa invit'atawa purt'anipanaya, ukhamaraki autoridadanakarusa, municipio ukanakarusa, nivel subcentral Condo de la Banda uksarusa invit'atawa, taqin purt'anipan, ALS-nakasa, nanakax phisqa comunidadaw conformatapta, ukat ukanakaxa ALS-nipt, sapa representantenipt sapa markat, ¿no ve? Entonces, ukanakax purt'anipana, ukhamarakiw nanakax ukat sit'asipkäx, ¿no? Walik, hermana Flora, kunanakats qullt'apxani, o kunanaksa uñjt'awayapxani uka qullirinakaxa, uka feria de salud tuqin kunanakatsa yatiyapxani. Bueno, jupanakaxa, nanakaxa amt'awayapxäwa feria, Ya. Feria de salud por el Día del Mundial de la Alimentación. Ah, ya. Sí, manq'añ tuqit. Ukata, porque a veces pachaxa janikiwa suma alimentación utjarakiti provincianakanxa, jichha aka última maranakanxa ñamas janikiwa mä juk'ax walt'awinakax utjawayxarakiti, ¿no? Entonces, wali faltasi wawanakatakisa, uka alimentación wali importante, tercera edadtakisa, wayn tawaqutakisa igualarak, ¿no? Ukhamaraki. Ukanakxatwa uñakipt'atäni, ukampirusa purt'anipxarakiniwa ecografistas, laboratoristas, odontología, medicina general, medicina tradicional, ukanaka mä exposición apayapxän ukan, ¿no? Doctoranakax, jupanakax explikt'anitaki ukankapxarakini, comunarionakap junto trabajt'ataw, chikancht'at ukuru, Chikancht'at, uñt'asiw. ¿Inakinit atención uka? Inakiniw, taqikunas inakiniw, taqikuna utjan, pero inakiniw. Yaqhipa inak thaqaraktan jampi. Qullqin alcanzaskarakit yaqhipachaxa. Qullqit pisikiw pata tuqinakan yaqhipanakax sarnaqaraktan, janiw uk khuskataw jiskt'nati, yaqhipanakax qullqi mirt'asisakiw sarnaqtan, ukat jichha laka k'amarakis usutuxa, sapürus kun alcoholampikiw warasktxa sasin sañ yatiraktan yaqhipanakax, jilanaka, kullakanaka, ukhamax laka k'amats uñjt'apxätam jupanakaxa, uksa tuqin ecografíanakas utjarakini, taqi ukanakata jiskt'asir sarant'apxasmana, yaqhipachanakax kun ust'atakiw sarnaqta, janiw kunats yatista sasin ecografíanaksa apst'apxarakïtam, jall ukhamat, ukhamaxa purt'añan akham qhatunaka, ferias de salud utjkipan ukax mä aprovecht'añaw, jilanaka, kullakanaka, ukhamata chaninakapsa yaqhipanakax kun aljirinakas iraqt'awayapxätam, jay ukhamawampi, naturistas jupanakas ukhamarakiw ukankapxän sasins qhanañcht'apxarak. Municipio uksankirinakax ch'amanchasipkaraktanti, hermana. Ch'amanchasipkarakitu, jupanakpas invit'atarakiw Consejo, Fidel Ramos Condori, jupaw irnaqt'askaraki municipio Santiago de Callapa, jupas invit'ataraki, Consejo Municipal Pleno, ukas invit'ataraki, ukanakax purt'anipan, ¿no? Ukanakax chikt'atarakiw trabajt'ataskaraki, ¿no? Sí, entonces, ukampirusa nayanakaxa, inasa comunidad, comunarionakax expont'apxaniwa que lo que uka kunatï patana puquki, jupa achuwinak, qañawa, ukanakaw, ukanakampiw phuqt'atani, ukat ukax wali importanteniw, ¿no? Janiw kuna costonikanisa, phayt'atanakas utjini walispaya. A veces pachaxa salikirikiw sañakanakas, ukanakas thaniw sasaxa, ukat. Pero naya autoridadanakampi chikt'ataw uk ch'amañcht'asipkarakta, kullaka. Kunjaskis, hermana, ukhamax 9 de octubre, alwitatpach qallanta. 9 de la mañana, 8:30. 8:30. 8:30, ya vamos a estar con el empiezo, ukhaw phuqt'atäkan ukax. Walik, ukhamax. Taqiniw purt'apxas jisk'a lalanak. Jisk'a lalanakasa, jach'a tiyunakasa, taqiniw, achachil awichanakas, taqinitakinaka. Aka ciudadats ukaxa sarant'apxaspa, residentenakax a veces pachax aksarukirakiw jutawxapxaraktan, ukanakas purt'ataspa, purt'apxaspa khaysaru, ukhumataki jach'aru aptaskañataki municipiotakisa y comunidadtakisa, Ukhatasparaki. Walik, hermana Flora Laura, muchas gracias. Aka Calacoto ukharusa, departamento de Curahuara ukharusa, departamento ukhanakaxa, jupanakarus invit'atarakiw. Porque janiw astatakix, akham qullasiñatakix fronterax utjiti, ¿no ve? Ukharus purt'añax askiwa, entonces jupanakas invit'atarakiw. Ukch'akispa. Gracias, hermana.